Kwagwa ndzala bomu kahi za ts'i ya Iziraeli. Mut'u mumwenga kula kahi za mudzi wa Bethlehemu wauka iye, muchewe, na anae airi a kilume. Machendaishi kwa muda kahi za ts'i ya Moabu, kuchimbira yo ndzala. Mut'u yuyu were anaifwa Elimeleki, muchewe were anaifwa Naomi, na ana ao were ni Maloni na Kilioni. Bai marihokala ma kuko Moabu, Elimeleki mulume wa Naomi wagwirwa ni mwiri akifa, na Naomi akirichwa iye na anae airi. Vikara ao avulana makihala ache a Kimoabu. Mukaza Maloni were anaifwa Ruth'u, na mukaza Kilioni were anaifwa Oripa. Badaye Maloni na Kilioni nao makifa, na Naomi akirichwa gungu, bila mulume na bila ana. Vikara Naomi arihokala kuko Moabu, wasikira kukala Bwana waap'a at'ue chakurya kuko Juda. Kwa vizho iye na akaza anae makifunga charo cha kuuya Juda. Ela kuko ngirani, Naomi waambira o akaza anae, "Uyani kwenu anangu, Bwana naamwavize here murizhonaaviza mimi na o alume enu marihokala ma moyo." Oripa akimudoneza mizhalaye, akimulaga na akiuya kwao. Ela Ruth'u ye akimugwira ngwa, akiamba, "Usinisitire niriche kukuthuwa, nuye kwehu, kwani kila undikokwenda, nindakwenda hosi. Hohosi undiholala, nami nindalala haho. At'uo mandakala at'u angu, na Mulunguo andakala Mulungu wangu. Haho undihofa, nami nindafa haho, na nindazikwa haho." Bai o airi makwenda hatha makifika Bethlehemu. Bai siku mwenga, Ruth'u Mumoabu akimuvoya ruhusa Naomi, akiamba, "Nahendza nende kuryahu mindani nikahalatse zo nguwa nyuma za mut'u yeyosi andiyenionera mbazi." Ndo Ruth'u akiuka achendahalatsa zo nguwa za o avuni. Bai kwa bahathi wo munda uriokala adzangira kwekala ni wa ye Boazi, ariye mbari mwenga na Elimeleki. Bai Boazi akimwambira Ruth'u, "Nidzasikira sifa za kwako dzulu za maut'u madzo gosi urigomuhendera mizhalayo, hangu mulumeo anongeke. Nasikira virya urizhomuricha babayo na mameyo na ukiricha ts'i ya kwenu, ukidzaishi kahi za at'u usioamanya kamare. Bai Bwana naakurihe madzo kwa gago urigohenda. Usendahalatsa kut'u kungine, isihokala kahi za munda uu. Nidzalagiza ahendzi a kazi angu a kilume masikubudzye, na ukigwirwa ni k'ihu, enda kuko viyani ukanwe go madzi mandigokala o avulana madzaheka." Bai Ruth'u akimwambira Naomi dzina ra yuyahu mut'u ariyekala adzahenda kazi mwakwe mundani, akiamba, "Nidzahenda kazi mundani mwa mut'u aifwaye Boazi." Naomi akimwamba mukaza mwanawe, "Amba unamanya kukala yuyu Boazi, ambaye ahendzie a kazi a kiche mwahenda kazi nyosini, ni mumanyi wehu. Vikara dziloni andakala anasola mere. Kwa vizho oga, udzihake mafuha ga kunukato, na uvale nguwo mbidzo, gonya wende haho asolaho yo mere. Andihouka kwendalala, halole tu haho andiholala. Akikala arere, enda ukagunule yo nguwoye ko maguluni kwakwe, udzihambalaze kuko. Naye andiholamuka, andakwambira ra kuhenda." Bai Ruth'u achendahenda zho arizhokala adzalagizwa ni mizhalaye zhenye. Achendagunula yo nguwo maguluni hakwe, akilala haho. Usiku wa manane, Boazi akisusumuka, anagaluka vivi, akiona mwanamuche arere ko maguluni kwakwe, akiuza, "U hani we?" Akidzigidzya akiamba, "Ni mimi Ruth'u muhumikio, nakuvoya unihale, kwani uwe u mukwehu." Bai Boazi akimuhala Ruth'u na achenda naye kwakwe, akikala muchewe. Bwana akimuhasa na akifunga mimba, akidzivugula muthana. Dzinare makimwiha Obedi. Yuyu nde ariyemuzhala Jese, babaye muthawali Daudi. Ulu ndo lukolo lwa Perezi. Perezi wamuzhala Hezironi. Hezironi akimuzhala Ramu. Ramu akimuzhala Aminadabu. Aminadabu akimuzhala Nashoni. Nashoni akimuzhala Salimoni. Salimoni akimuzhala Boazi. Boazi akimuzhala Obedi. Obedi akimuzhala Jese, na Jese akimuzhala muthawali Daudi.